Na notoka Onésimo Francisco Proto. Inkimati inkuikase mohwanti? Kena inkuika o ax inkuika? Kena? Nepa se kuikatsi, pisiltsi, amo tikonyolitihke, ya oha panotli. Kihtowa keni: Nama nipaki, nipaki. Teipa tlen kihtowa? Pampa nitlaixpowas. Sampa ya no, pampa nitlaixpowas. Wan nitlatempowas. Ya ne tikchiwase nama, tikuikase keni: Nama nipaki, nipaki, pampa nitlaixpowas, pampa nitlaixpowas, wan nitlatempowas. Wan ta Brian, kenke tipaki? Kenke tipaki? Nochi tipaki. Wan na nipaki pampa nama nikiski tlen nepa kampa nochipa nikaltsaktok, san nimosewihtok wan san noselti nichechenehtok, wan nama nikiski nikani ika nochi ni tlamachtiani wan iwaya. Ta kenke tipaki, Edwin? Kenke tipaki? Seki tipaki pampa tlaneski wan sampa ya no tikita tonati, totatawa, tonanawa, tlamachtiani wan sekinok, kena? Ta tipaki? Kena tipaki? Kenke tipaki? Kenke? Inmohwanti nochipa melawak inkinekiskia inpakise, axkana? Ma kemantik tipano tlakuesolpa, axka? Onka tlamantli tlen techkuesowa, techyolkokowa wan seyok tlamantli. Namantsi titlatempowase, inmohwanti tlamachtihketl mechmakas teipa se amoch keni, se pilamochtsi kampa tikitase miyak tlamantli nehtolistli tlen ika tohwanti welis timoyekanase pan tlaixpowali, ikuamachilis tlen tlaixpowali. Tipewase ika itoka tlahtoltemoli, teipa tiahsise seyok tlamantli wan miyak tlamantli. Ni tlamiltise nikani ika Xantolo. Kena? Mihkailwitl tikilia tohwanti. Nama tikitase nikani se nehtolistli tlen nimechwalikilia, tlen ika timoyekanase pan ni keski kawitsi tlen techonmaka nikani. Itoka keni, kenikatsa itoka ni? Tlake inkita nepa? Achtowi techilwika tlake inkita. Wan ne kuawitl, inkita, paki o mokuesowa? Mokuesowa. Kenke welis mokuesowa? Paki. Wan akin moilwia kiihtlakohtok ne kuawitl? San tonati? Tlan kichihki tlakatsi? Kenke kitsontehke? No, nama tikitase ni tlamantli wan ni nehtolistli tohwan tiktokaxtihtoke keni. Tlake itoka? Brian? Kenikatsa? Kema ayok tleno onkas. Kena? Aki kihkuilohtok? Na nikihkuilo ni kema nimoilwia tohwanti miyak tlamantli tikpia, wan onkas se tonal kema ayok tleno onkas. Pampa axkana miyak kawitl tikpia, nama titlaixpowase sa sehko, kena? Melawak nikihtos nama ma tlatempowa o welis ma tlaixpowa Rodelio, wan tlatempowas ni iwampo siwapil, kena? Pero nimechilwis mohwanti inkitlachilise tla inkikuamachilise. Tipewaltise wahkino. Kena, Edwin? Achi chikawak, Edwin. Kema ayok tleno onkas ipan ni tlaltipaktli, kema ayok tleno onkas ipan ni yolilistli, kani tikistoke, kani kema onkas pampa ayokana kistose, kuesolpa mokawas, nochi tlatlamise. Tohwanti. Inkikuamachilihke tlen kipohki nepa? Xikahkokuika pa inmotsonteko, teipa titempowase. Nikan tiwika, tikpia se ome tlamaixkopinali. Ni tlamaixkopinali kixnextiti tlen techilwia ika ne tlahtoli. Neki xikahkokuika pa motsonteko, pampa teipa timechtlatsintokilise, timechtlahtlanise ke mohwanti kihtowa nikanka, tlake kihtowa ne. Ika ome tiwi nikan. Akiya kineki tempowas chikawak? Akiya kineki? Karsai, kena? Ta, Lucero? Akiya kineki? Chikawak ma kipowa. Tlapowa, ximoketsa, chikawak. Koneme, ayokana tikinitase ixwetskatoke ken namantsi kichiwa. Toyolis tlamis, ni tlaltepaktli wan nochi tlen ni onka. Tetini nohkia kawanise, tetini nohkia tlamise. Tlamis ahakatl, tlamis tlali. Kani tohwanti welis titokase? Pampa ayok tleno elis ipan ni tlali. Yeka nowampo, nohkia nomasewaltlakatl, nomasewalkonetl, nomasewalsiwatl, xikchiwa, xikchiwa tlen kuali moneki. Xikahkokui ipan moyolo wan ipan motsonteko tlen kihtowa nepa tlayolmelawali, pampa namantsi tikihtose tlake panos ika tetl, tlake panos. Nama moneki tikakise se siwapil. Akiya kineki techpowas? Kena? Kena? San sehko titlaixpowase, kena? Pampa ayokana kueponis xochitl tla axonkas atl, tla axonkas kuali tlali kampa ya yolis. Tlamis ahakatl, ayokana onkas tonati. Ayokana onkas tlake ika tohwanti, ika timo Ayokana tipeyawase. Tlen nama tiktempowke. Ayok kana tikpiyase kani, yeka matiteki, tonal matitokaka. Matitokaka. Ni yolistli nohkia. Pampa Tlachilia tohuanti. Wan ihkino tla ihkino timokuitlawia tlali, ahakatl, tlatoktli wan atl, axkana onkas tlilemektli tlen techpoloki. Nama tiitstoke ipan ni kuali wan ma toyolis tlen sekinok ipan nochi tlen onka ipan ni tlaltepaktli. Kena, inkikuamachilke? Mokahki se achi tlen ni tlatempowalis ipan inmotsonteko? Pampa namantsi nimechtlatsintokilis, kena? Kenke moneki matitekoka wan timokuitlawika tlen tlaonka ipan ni tlali? Kenke? Ayok kana tiyolise, chika, ayok kana tiitstose. Seyok tlahtoli. Kenke? Kenke moneki matitlamokuitlawika tlen tlaonka? O matimalwika, ken kihtowa mohuanti. Kenke? Nikani siwapilme, kenke? Kani timoyolilia yas nochi tlen nama nikani tlaonka? Kani yas nochi tlen tlaonka? Kani yas? Onka miyak ameltini. Miyak ameltini kipia miyak atl. Ayok tlen onkas. Kenke moihtowa ayok kana ixwetskase koneme ken nama? Porque ta nochi tla ika tlen tlaonka wan ta ika tlen tlake nomoyolpakise. Ta kenke tiyolpaki? Yolpakis pampa tikchixtis se tlapil tetlatmiki akixtoke de atl, neka tiyolpakis pampa ya nitlatli. Tlake tla onka ika ne pilatsi? Nikteltok ne pilatsi ka eli ka ne tlawel xiwitl tsoktli ne xiwitl tsoktli ne teme ka tlaheli. Tlake tlanawatili techaxkatia ni nehtolistli? Ika techilia se tlanawatili. Tlake nopa tlanawatili techmaka ni tlahkuiloli tlen inkipohke? Techmaka se tlanawatili o axkana? Tlake techilia? Techilia ma amo tlaawiloka ne atl, ma Siwapilme, mechtlakakis nohkia, xikamati. Tlake kihtowa toweyitatawa tlen panotok o tlen panohka ipan ni tlali? Inmoweyitatawa, mokoliwa, mosisnanawa, inmototatawa, mosisnanawa, inmechpowiltoke melawak se tlahtoli, kena? Kenikatsa eliyaya nika wahkahkia? Wan ni kuatitlani kenikatsa eltoya? Puro kuatitla. Onkayaya ne kampa pano ne teposkawahme? Wan ama? Kenikatsa inkita ne tepetl? Ayok kana kipia miyak kuawitl, chika. Ahkia walowi kikui nopa kuawitl? Ahkia kiwika ni kuawitl? Walowi, chika. Kihtowa nikani, ni welis ni tlamantli axkana tichiwase nikani, teipa inmocha. Onka ome tlahtlanili: tlake moneki pewas tichiwase tla axkana tineki ma tlami ni tlen nika tlaonka? Tlake mohuanti moyolilia pewas inkichiwase, mohuanti ken koneme, mohuanti inkineki ma ni tlamantli axkana tlami, ma mokawa pampa, ma timatoka pampa tla axonkas kuawitl tlen kihtowa ne mowampo, tla axonka xokokuawitl, tla axonka xokotl, tlake inkikuase? Nopa inmotlatlanise ne inmohuanti, ka inmohuanti motlatlanise, wan teipa inkihkuilose. Kena? Kenikatsa tlen ax moneki tichiwase, welis techpalewis ma nohua tiitstoka ipan ni tlaltepaktli? Kenikatsa tlen nopa axkana moneki tichiwase techchiwas ma nohua tiitstoka nikani? Techpalewis o axkana? Kihtowa ne siwapil, ayok kana ma tipeyawaka kuali kuawitl. Nopa techpalewis? Tla onkas kuatini, techpalewis o axkana? Kena techpalewis o axkana? Kenke? Nopa tlalnamikilistli tlen tikpixtok moneki tikihkuilos teipa. Nikani mohuanti, nochi tlen mohuanti inkihtowa inkichiwase, ya nopa inkihkuilose. Kena? Aki no? Kenikatsa kihtowa nepa? Miyak tlaskamati momachtiani, tlaskamati keni tikontlamike ni yekyektsi tlatempowali, nekiskia mohuanti kema achi kentsi xikamatika, achi chikawak, amo xipinawaka, melawak axkana intechixmatika.